Second half, second half. I done this thing where I lean back. Ready? First I need to test if my head doesn't touch the floor. What? Yeah, go. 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 My gosh! Hi, Maggie! On the loose, the shoes! Punch, Angus! Angus, punch! Chuck, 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 chuck. Hey, you alright? Play, play, 1 minute for half. Just to check it out. Good job, lads. Well, Lewis. Yeah.